हम खेते में से काम कइ के आवा हा, देखा घरे खाना नहीं रहत, खाए रहे का? हाँ, खाए रहे। काहे खाए रहे? ऐसे खाए रहे। हम भैंस चराई के, 2-3 घंटा भैंसो चराई, तो या तो खाना खा लेस, दू तीन दाई खाए रहे ना। हम खा लिया। तो दू तीन दाई खाए रहे ना। तो का करी? का खाए रहे? हाँ, ऐसे। का खाए रहे? ऐसे खाए रहे, ऐसे खाए रहे, ऐसे खाए रहे। का खाए रहे? बता, का खाए रहे? का खाए रहे? लगा रहा ना। का खाए रहे? ऐसे खा रहे। का खाए रहे? भैंस चराई के तो जब आई रहे, हम जब भैंस चराई के आवत रहे, तो हम तोहर तेमा खाना खा लेते, हम तो कुछ नाई बोलत रहे तब। काहे नहीं बोले? काहे नहीं बोले? तोके बोले चाहे ना, काहे नहीं बोले? काहे नहीं बोले? तोके बोले चाहे ना, तोके बोले चाहे ना। जी, खाना खा रहे। काहे लड़त बे? काहे लड़त हो? हम भैंस चरावे गए रहे, ई दू तीन दाई खा रहा, हम एको दाई नहीं खा रहे, खाइ लेस हमार संती खाना। काहे बे? अरे भूख लगा रहा, खाइ ले, हम सोचा कि हम भाई चराई का खाइ के गए होई। का नहीं खा रहे? हमार संती का खाए का खाए ले? हमरे बहुत भूख लगा। हम जानत रहे का? चला, तोहन मुखिया जी नियाव करिहैं अब, चला। मुखिया जी, इन्हन दोनों झगड़ा करे नहीं हुआ, इन्हन दोनों लिया का ही है, इन्हन दोनों नियाव करे। काहे भैया हरे, तू पचन आपस में झगड़ा करत है? मुखिया जी, घर सुबेरे से भैंस चरावे, 2-3 घंटा चराइत ही तो कछारे में, और ये घरे आवत हमार संती खाना ही खाई लिहे रहा। मुखिया जी। काहे बउआ? मुखिया जी, हमें मालूम नहीं, 10 रोटी बचा रहा, हमें का मालूम खाई नहीं, के हम 10 के 10 रोटी खाइ डार। 10 रोटी बचा, तोके पाँच रोटी बचाओ चाहे ना। तो हम जानत रहे का? काहे नहीं बचा? ए, ऐसा मत करे यार बउआ, अरे ना रे बउआ। ना जानत रहे ना, ना जानत रहे। नियाव करे, झगड़ा करे के है तू। काहे नहीं बचाए? खड़ा हो ऐसे तू। ना बचाओ, जानत रहे का? ए बउआ हरे, चुप, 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 चुप। ई बतावे, जब 10 रोटी रहा, तो दू रोटी ऊ छोड़ दिए होते। मुखिया जी, हमें मालूम ना रहा न कि खाई गया बाटे। अरे, तबउ छोड़ दिए होते दू रोटी, जानत है भाई अहइ, भैंस चरावे गवा, थका माना आए। हमें का मालूम मुखिया जी, हम तो चाहे खाई गया है। चल अच्छा ठीक बउआ, तो भाई ना है ना? हाँ। तो भाई ना है तो काहे झगड़ा करे, दू रोटी एक्स्ट्रा खाई लिहे, हाँ, दबाई के। देख बउआ हरे, अच्छे से भैंस गोरू छोड़े, अच्छे से किताब लइ लेवा करे, कलम लइ लेवा करे, स्कूल में चला जावा करे, बढ़िया से पढ़ा करे। देखा, लुच्चन के संग पकड़बे तो लुच्चई आए, रहीसी के संग पकड़बे तो रहीसी आए। जाने भैया हरे, यह से हम इहइ कहब, देखा हम पढ़े लिखे नाहीं है, हमें सब सारे गंवारे कहत ही, चुतिया। अब आप समझ ले बउआ हरे, पढ़े होइत तो हमहू कुछ दिमाग बारीकी चलाइत। अब बारीक पढ़े रहबे तभी बारीकी कह सकत है, न पढ़े रहबे तो बउआ हरे ऐसे अंगूठा छाप ऐसे टहरबे करबे। जाना भैया, ये अच्छे से प्रेम दुन्नो भाई अपन अच्छे से जावा करे, दुन्नो जने साथे पढ़े। मुखिया जी, इनका समझे चाहे ना, जब 10 रोटी रहे, एक आधा दू रोटी बचाओ तो ठीक रहा, खा ले। सुबह बहुत जोर भूख लगा रहा, इनको दिखाए ना रहे। मुखिया जी, ताके कई बार बताए, हमें नाहीं मालूम रहा न, अगली बार से गलती अब ना होइ, छोड़ दे। हाँ बउआ, सही कहत है। चल भाई भाई है ना, हम दाई खा लिहे सब, अगले बार से जानेंगे बाबा आपकी भैंस चरावे जात है। क्यों चरावे? हाँ? क्या होता ना, जब तहार भाई खा लेते तब? अरे खा लेते, एक लोटा पानी पी के बर्दाश्त कर ले पेटे में। बर्दाश्त कर ले, जब तू ना लगता का? नहीं यार बउआ, सब झगड़ा नहीं करते। जो कानिया होत हिन, उहने झगड़ा करत हिन। अच्छा आदमी झगड़ा नाहीं करते हैं, समझदार आदमी। जौन गलत लाइन में रही, उहने झगड़ा करत ही। जाने बउआ रे, प्रेम से दुन्नो भाई आपन मिल के रहा करे, कतऊ जावा करे, पढ़े लिखे मिल के जावा करे, अच्छे से जावा करे, केहू से रास्ता में झगड़ा जिन करा करे, न केहू से कजिया करा करे, प्रेम से जावा करे, प्रेम से अपने घरे चला आवा करे। देखत का बउआ, भैया, झगड़ा कजिया आजू से न करबे न? नहीं मुखिया जी। देखत, दू रोटी बा त एक एक रोटी बांट के प्रेम से खाई लेवा करे। ठीक बा मुखिया जी। दुन्नो जने भाई भाई है। ठीक। हाँ, अच्छे से जाए, कॉलेज जावा करे, अच्छे से अपने घरे चला आवा करे। ठीक बा मुखिया जी। दू रोटी बा त एक एक रोटी बांट के खाई लेवा करे प्रेम से, कजिया झगड़ा जिन करा करे, ठीक बा? ठीक बा। हाँ। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करो और सब्सक्राइब करें। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।